Nao biaen long taem ya we Jon i bon, Sisa Ogastas, man Rom we i king long olgeta kantri long taem ya, hem i mekem wan loa se ol man blong hem oli mas mekem wan senses blong kaontem olgeta man we oli stap aninit long paoa blong hem. Senses ya, hem i faswan we olgeta oli mekem, mo oli mekem long taem ya we Kwirinias i hed gavman long Siria. Nao long taem ya, olgeta man oli gobak long stret ples blong olgeta, blong ol man ya oli tekem nem blong olgeta. Nao from samting ya, Josef i aot long wan taon long Galili, nem blong hem Nasaret, i go long wan taon long Judia, nem blong hem Betlehem. Hemia i ples we King Deved i bon long hem bifo. Mo Josef i gobak long ples ya from we hem i wan laen blong King Deved ya. Hem wetem Meri, tufala i go blong olgeta i raetemdaon nem blong tufala. Long taem ya, Josef i blokem Meri finis blong i mared long hem. Mo Meri i gat bel we klosap i bonem pikinini. Mo taem tufala i stap yet long Betlehem, Meri i kasem stret taem blong hem blong bonem pikinini. Nao hem i bonem fasbon pikinini blong hem, we hem i boe. Hem i kavremap gud pikinini ya long kaliko, mo i putum hem i stap slip long wan bokis we oltaem ol man oli stap putum gras long hem blong ol anamol oli kakae. Tufala i mekem olsem from we long hotel i no gat rum blong tufala i stap long hem. Nao i gat sam man blong ples ya we oli stap afsaed long vilej, oli stap lukaot long ol sipsip blong olgeta long naet. Nao wan enjel blong Hae God i kamtru long olgeta, mo bigfala laet we i soemaot we Hae God i stap, hem i saen long olgeta. Nao olgeta oli fraet tumas. Be enjel ya i talem long olgeta se, "Yufala i no fraet. Mi mi gat wan gud nius blong talem long yufala, we i save mekem olgeta man oli harem gud tumas. Long naet ya nomo, long vilej ya blong King Deved bifo, i gat wan pikinini i jes bon, we hem bambae i sevem yufala. Hemia man ya we God i promes finis blong sanem i kam. Hem i Mesaea ya we i Masta blong yumi. Mo saen blong samting ya i olsem. Bambae yufala i save faenem pikinini ya we oli kavremap gud hem long kaliko. Nao oli putum hem i stap slip long wan bokis we oltaem ol man oli stap putum gras long hem blong ol anamol oli kakae." Nao wantaem nomo, i gat fulap enjel blong heven oli kam joen wetem enjel ya. Nao olgeta oli stap presem God, oli stap singsing se, "Long heven antap we antap, olgeta oli stap leftemap nem blong God. Mo long wol ya, pis i stap wetem ol man we God i glad long olgeta." Nao ol enjel ya oli aot long ol man ya blong lukaot long sipsip, oli gobak long heven. Nao ol man ya oli stap taltalem long olgeta se, "Ei, i gud yumi go long Betlehem blong luk samting ya we i jes hapen, we Hae God i talemaot long yumi." Nao olgeta oli hareap oli go. Nao oli faenem Meri mo Josef, mo oli luk pikinini ya we i stap slip long bokis ya we ol man oli stap putum kakae blong ol anamol long hem. Nao olgeta oli luk pikinini ya, oli talemaot nius blong pikinini ya we enjel i talemaot long olgeta. Nao olgeta man we oli harem ol tok ya oli sapraes tumas long ol samting ya we olgeta oli talemaot. Be Meri, hem i no fogetem olgeta samting ya. Hem i stap tingbaot olgeta oltaem nomo. Nao ol man ya oli gobak long ol sipsip blong olgeta bakegen, mo oli stap leftemap nem blong God. Oli stap presem hem from olgeta samting ya we oli harem, mo we oli luk, from we olgeta samting ya i stret nomo long ol tok ya we enjel i talem long olgeta. Stamba tingting blong pasej ya hemi blong jalenjem yumi blong tingbaot hu ya hemi man ya Jisas we hemi bon long wol. Yumi save se hemia hemi bigfala tingting from we hemia hemi wanem we ol difren man insaed long pasej oli lanem o oli tingbaot. Pasej ya i gat tu difren lukluk long Jisas. Long ae blong wol hemi no kam olsem wan haeman, olsem Sisa we hemi king blong kantri ya Rom. Be hemi kam olsem wan man ples nomo we i no gat man we oli luksave hem. Be ol enjel long heven oli save se hu ya Jisas. Long ves 11 oli talem se hemi kam blong sevem yumi ol man. Mo oli talem se hem i Mesaea, we i minim se hem i king long laen blong David, we God i bin promes blong sanem hem i kam king blong ol pipol blong hem. Mo oli talem se hem i Masta, we wod ya Masta i minim nem blong God long Ol Testamen. Jisas hem i wan king long laen blong David, we long semtaem tu hem i God stret. I no Mesaea blong God nomo, hem i Mesaea we hem i God. Wok blong wan king hem i blong sevem ol man blong hem aot long han blong ol enemi blong olgeta. Jisas hem i wan king we hem i God, we hem i sevem ol man blong hem aot long panis blong sin, aot long han blong Setan, mo aot long paoa blong ded. Mekem se long Krismes ya i gud yumi tingbaot we yumi mas gat Jisas olsem Sevia mo Masta long laef blong yumi. Mo i gud yumi kam olsem ol man blong lukaotem ol sipsip, we oli presem God from Jisas, mo oli talemaot hem long ol narafala man. Jisas hem i stamba blong Krismes, mo hem i stamba blong laef.